Atupito napolon ecoloŋ LC5 ko Serere, ana Beatrice Abeja, nabobo egwoikit atumunak alu Okasilo ko district, ŋes obu ogir luiyemuto aurianet osodi aluŋar kiŋa ebetoni na inyounatar luiyemuto ŋes egearor aurianet. First leave us. We shall talk to you after the council. Because here, someone can say you have something without even proper evidence. Maybe because of annoyance or what. So that is why I'm suggesting that you try to excuse us for a moment. Konye atumunak kes akotos luiyemuto ojasi anu aikeun aŋurian akec. Ibore yen obu isiap aurianet aitegearo nedado obu aurianet ogearoro sawa na 8 luapaaran, konye obeit agearo sawa na 3 luatupuruc. We requested media to be allowed. You made a quotation of the law. Which law is that that prohibits journalists from accessing? Can't tell you the principle, but I'm telling you. Then that is fallacy. No. Then that is fallacy. Listen. You're basing on fallacy. Ekaulo na aurianet agear, atumunak luesiopitos kes opotu itojokasi aidotor Ocuŋ osot aburokin kede Enock Egimu Okello lolem erai apolon eicoloŋ lo atumunak lo Kadungulu Town Council. Bua ŋuren opuror nama ajaas member nu ibeni tuwese council ba nyo na sepinere chairman. Mam kesi edukitor kese council na chief ebon toni lolo dobe tamuta kesi ara rutokin kada e chairman. Kisana me chairman elem esimu kisana mam esimu elosi. Erai ŋin aimonyo lem na monyata eŋarenok kolo atumunak bakasi dabe mam e chairman ejai performing eke duty owai lo ajaikin atumunak accountability arai bepod ŋun ilitosomai ikapun ko district mam ibore ne ecai. So ayau aimonyo ŋin ijaun nameja atumunak. Mam so ikoto such things to continue. And even irai ijo eŋarenon, you have to make sure that you always have frequent visits to the responsible authorities. Ikobere sa anyun epon lo aisiguoun aanyu tuberese okitete nakwansi ice iboro. Enock Egimu Okello ŋes obu ocam ka aitegear aswam anepanen. I may not be the best, but it's you to make me to be the best. So if by consent people say, Enock, for now, maybe for this one week, take us, I will take you. Grace Nansambu, na erai Assistant Secretary in charge Administration Serere, ido ogwoikite CAO Richard Sejabi Bukone, kaurianet kana ŋes inerit ebe. A formal handover will be organized where we shall witness the former handing over to the new person. Konye Sam Ocuŋ lo edotor ŋes esumunit alosit aijoler adieket naikisila. So nikamanara kede aitogogoŋ aswam, alimokini ŋo ijo na tekabeit, mam kwesi itogotos aswam, aswam mam itogonun etwen epone ŋon. E team lo kopana ejai neni, ituŋa lu edoketa akanin ŋun da non members, some of them mam erasi member na le council ka. Kanyunyuratar kesi mam ŋapedori arai asimikar kwesi aswam nakotosi, narai tikwana seji ejaunen ituŋa bilibilun. Anu ajaikin kwesi ainapakin arai ajalakin bere kwesi odautun kesi. Dodo kwana ekisil atupakini do kau. Kanuka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.